Kiăng tơña lĕ hrơi lơ 2 blan 9 anai. Hiư̆m pă lơ 2 blan 9 anai tui ih ƀuh hơdră kơnuk kơna Đảng Cộng sản anai ñu mơ̆ng anai pơanăp kơ leh lơ mơ̆ng anai ñu ngă anai ih ƀuh? Snăn tui si kâo thâo hrơi ñu pia lơ 2, lơ hrơi 2 blan 9 anai thŭn 2025. Ƀiădah klei anai ñu kơ biă hrơi mơ̆ng lơ 2, tức là hrơi 2 blan 9 thŭn 1969. Jing hrơi anŭn Yang Hồ djai djŏ boh bom Mi mơnah nao ti anŏ Điện Biên Phủ. Hrơi anŭn jing hrơi rơngiă ñu pô jing. Anŭn yơh hrơi ñu ngă, mơ̆ng hrơi anŭn ñu ngă truh anai jing 56 thŭn leh. Jing ñu pia ngày Quốc khánh. Djŏ ngày Quốc khánh yơh hrơi anai hrơi kơŭ kơyăm kơ Yang Hồ. Snăn yơh ƀuôn sang Đêga ala dăp ngơ drei ƀu thâo ôh klei anŭn hơ̆k mơak mbĭt yơh. Snăn yơh, jing kơ mơ̆ anai jing msĕ si ƀuôn sang drei anŭn đa hơ̆k mơak yơh. Ih nŭk ih lăm anai mă bruă anŭn, klei hơ̆k mơak anai ñu klei Quốc khánh lĕ anai. Jing brơi prăk 100, 100 yơh mơ̆. Snăn, tui si kâo čang ƀuh ih biă lŏ, tui si ih hơ̆k mơak mbĭt mơ̆ hă dŏ hrơi 2 blan 9 anai hă, hăng mbĭt hăng kơnuk kơna cộng sản hă? Tui kâo pô anai ñu rĭm ñu ƀu djơ̆ čô kâo ôh, lu mơnuih ƀuôn sang Đêga đa dŏ pơ rơngiao ƀiădah anai ih ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak hăng tui ñu ôh. Anŭn biă mă hrơi anai lĕ ta či ăn mừng, ăn mừng tơlơi ta hơ̆k, hil nač tơ ñu tơlơi čih păng yua khua ñu hmâo djai yua djai boh pơtuh. Samơ̆ ñu lĕ ƀu hmâo djai boh pơtuh ñu lĕ anai yơh. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ñu yua tơ hrơi anai jing lơ 2 blan 9 anai lĕ ñu lu mơnuih ta ka ƀu thâo krăn ôh. Ană ƀuôn sang ta lĕ ñu yua ngày lễ ñu lĕ. Samơ̆ ta hơdră anai lĕ jing tơ ƀuh anai hrơi huă pơsat ih. Yơh lĕ. Kiăo tui tơlơi Jrai anai lĕ hrơi huă pơsat ông Hồ. Yua anŭn tui kâo kơ tơña ih mơ̆ hơdră kơ tơlơi ñu lĕ huă pơsat ông Hồ anai lĕ ñu hmâo brơi či prăk ñu kơt lơi kơ mơ̆ng kơnuk kơna. Tui ih ƀuh kơ anai. Ƀuh kơ tơlơi prăk. Klei anai anŭn chắc chắn kơnuk kơna ñu khôn ngoan lắm yơh lĕ. Biết bao nhiêu cái vụ ñu pia anŭn, cái vụ ñu pia kơ dŏ ngày năm 2020 dŏ ñu pia Covid anŭn. Chuyến bay giải cứu bình tham ô tham nhũng. Klei ñu ngă anai msĕ si klei ñu pơjuh ai tiê ƀuôn sang. Anŭn jing mă ai tiê ƀuôn sang jing lĕ lŏng đôč. Prăk anai msĕ si anŭn không đáng. Không đáng. Msĕ si drei ƀuh anŭn anai hĭn msĕ si lĕ biă kơ djŏ kơ bà Hằng. Bà Hằng tôm tơ tổng thống Donald Trump anai čang mă wĭt čih čang đơ prăk ñu ƀu mgop kơ ƀuôn kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Snăn prăk ñu tham ô tham nhũng ƀu biă ôh, prăk ñu mă ih hŏk ha ƀuôn sang ƀu biă ôh. Klei anai ñu mă ai tiê ƀuôn sang đôč, čang prăk ƀuôn sang lĕ kơ ñu hmâo klei khăp, hmâo klei hơ̆k mơak. Klei anai mục đích ñu lĕ kơ klei ñu pia anŭn duyệt binh anai anŭn. Ñu ƀu tŭ juă kơ Trung Quốc ôh, kơ jơtah Trung Quốc. Pơphao kơtuang, khăn ling arăng kơnâo hơnăk hĭn. Ñu čang ngă anai čang phô trương anai yua ñu čang mục đích ñu čang tŭ juă ƀuôn sang drei. Čang mơ̆ng huĭ ƀuôn sang drei. Ñu huĭ ƀuôn sang drei mă wĭt lŏn ala. Đơ phung ñu pia dŏ ti tač rơngiao msĕ si drei pô. Tui si kâo ƀuh anŭn. Bơni ih lu lĕ, bơni abih bang mĕt wa, ih ană ƀuôn sang, sa tơlơi yôm pơphan abih bang ta ƀuh leh hơdră tui anai mơ̆ snăn tơlơi yơh tlen leh lĕ. Ñu ngă pơmôtô mă pran jua ană ƀuôn sang. Anŭn anai tui ta ƀuh hơdră kơ mơ̆ng anai pơanăp kơ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ. Djơ̆ mơ̆ ñu dŏ hơ̆k mơak leh lu mơnuih ană plơi pla ta ñu wơr hĭ kơ lŏn čar ta pô, tui ih ƀuh ră anai lĕ kơnuk kơna thâo djru tơlơi prăk 100 leh dơ̆ng mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng hiư̆m pă ñu kiăng mă pran jua ană ƀuôn sang dơ̆ng leh dơ̆ng ană ƀuôn sang tui gưt tơlơi phiăn ñu tui ih ƀuh? Anŭn anai. Djŏ mrô anai ôh klei ñu mă ai ƀuôn sang ta. Ñu čang čiêm lŏn ala drei, ñu mă ai ƀuôn sang drei ñu mplư. Ngŏk hra, ñu mplư aru mkra sang pơ̆k msĕ si 135, 134. Msĕ si ih nŭk chủ tịch ñu pia Võ Văn Thưởng nao ti anŏ čar tal tlâo dih, tal dua dih, čar Mi, tal prăng dih. Ñu mă nguồn ôria anŭn, nguồn arăng aru kơ ƀuôn sang, phung lŏn ala čar ƀun rin anăp mơñai. Ƀiă lăm ñu pô, ƀiă kơ čih mơ̆ 400 triệu. Mơ̆ ñu sarat hrĕ ñu 400 triệu. Snăn anai drei ƀuh đơ phung tham ô tham nhũng anŭn msĕ si Nguyễn Xuân Phúc anai, Vương Đình Huệ anai, msĕ si anŭn Võ Văn Thưởng anai, lu pô mkăn wăt kơ êkei msĕ si kâo ƀuh anŭn Nguyễn Thanh Long anai, Chu Ngọc Anh anai, leh anŭn liên quan ñu pia anŭn cái vụ ñu pia dŏ ACB anai, ngân hàng ACB anŭn, ABC anŭn, lu yơh kâo ƀuh. Snăn ñu mă pran dơ̆ng dêh ƀuôn sang drei msĕ si ñu pŏk êlan theo dây đường Hồ Chí Minh đoạn tránh phía đông năm thành phố Buôn Ma Thuột anai. Êlan ñu pŏk ñu lĕ brơi kơ ƀuôn sang drei. Thŭn anŭn ñu pŏk, ñu pŏk thŭn 2020 truh 2024 anai, ñu lĕ 25 anai sir yơh. Ƀiădah êlan anŭn ñu ƀuh dlông ñu 39 mét năm. Anŭn ñu ƀiă truh kơ 40 mét. Êlan pơprong ñu 12 mét. Vốn đầu tư 1.500 tỷ phun lĕ prăk, prăk bộ trung ương tih. Laih anŭn ñu lĕ thi công gần 1 kilômet anŭn jing phát sinh jing 1.800 tỷ prăk ƀing ñu ƀơi tỉnh Đắk Lắk 300, 300. Laih anŭn kơ ƀuh anŭn sang, laih anŭn ƀuh kroh ƀôn sang drơi anŭn ñu mơ̆ mŭt hlâo, ñu mơ̆ đền bù ôh. Snăn ñu lĕ anŭn êlan ñu pioh ƀôn sang ñu ôh, êlan ñu pioh blư̆ mnia. Pioh kơ mơ̆ roh gah ba ling khan, dăng pơphao kơtuang jŏng mă tơi. Snăn tơlơi anŭn ñu plư, tơlơi ñu blŭ mơ̆ thê, tơlơi ñu ngă mơ̆ thê, tơlơi ñu blŭ mih snăk, tơlơi ñu ngă mơ̆ thê. Snăn ƀôn sang drơi anŭn đăm tŭ ư ôh kơ bruă ñu, bruă kơnuk kơna drơi ƀuh mrâo anai ôh sui laih mơ̆. Mơ̆ng thŭn ñu mŭt nao ƀôn sang drơi anŭn ih ƀuh mơ̆ng thŭn sa ƀâo tăn tuh, hrơi 30, mlan 4 anŭn truh kơ anai mơ̆ 50 thŭn laih. Ƀiădah jăm anŭn ñu ba, tơnăn mơ̆ tơlơi. Tơlơi tơčim hĕ mơ̆ mơ̆, tơlơi rai, tơlơi luč. Ƀôn sang drơi anai ur krao tơlơi tơjuă, ngă sat, mơ̆ mơ̆ tơlơi êngiê, tơlơi hyu hia, yua mơ̆ không có tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, tự do đi lại, tự do lập hội, tự do báo chí, tự do ngôn luận mơ̆ mơ̆. Thậm chí anai dăng lĕ anai mơ̆ pla mŭn tar mơ̆ mơ̆, lu ană čô drơi đuaĭ nao ti mă bruă công ty. Tơ mă bruă công ty đưm đă Đêga drơi mă bruă công ty, ƀiădah ană công ty, công ty drơi ană Đêga drơi ñu pioh ý thức ƀiă drơi anŭn lu pô pioh anŭn kơ tơlơi tlaih ung mô̆. Laih mơ̆ ih mơnŭk anai mơsĕ si lu tơlơi tlaih dăp ană Đêga drơi, mơsĕ si arăng lĕ anai ti anŏ Campuchia ñu pioh anŏ khu vực Tam Thái Tử, wơ̆t čuăn pô ăt lĕ mơ̆. Yua dah phung anai hĭn ñu tiết lộ phung người Việt mơ̆. Pô ngă, ngă kơ tơlơi anŭn. Anŭn ñu dŏ ti, ñu lĕ ñu dŏ ti Thái anai. Pô phun ñu. Snăn drơi ƀuh anai phung anai mơ̆ čŏng lưng yuăn pioh phung khua mua đôč. Snăn ƀôn sang drơi anŭn, hrơi dua mlan tơpăn anai, jing hrơi čŭ kơjăm kơ Yang Yêhô. Drơi đăm hơ̆k mơak ôh tơlơi anŭn. Tơdah tơlơi hơ̆k mơak, hơ̆k mơak hla khăn gru Đêga drơi anai. Anăp anai, prăp mĕt anăp anai. Anăp mĕt anăp anai, hrơi 20 mlan tơpăn anai. Phung kơpul Central Highland ñu srăng dŏ sang mrâo. Anŭn mơi čang mă mơ̆, pơhing, tơlơi pơhing. Yuăn pioh tin tức anŭn. Tơlơi mơ̆ mrang anŭn, si ngă sang anŭn, ñu anŭn bruă ñu ngă. Ñu pioh kơ bruă găt. Lĕ ih anŏ ñu blơi anŭn, dŭm ih anŏ ñu blơi, mơi čang thâo mơ̆, lĕ čang hơndah kơ čih čang ƀôn sang drơi. Yua dah drơi ƀuh lĕ ñu kă hla khăn gru mơ̆ ti anŏ sang anŭn. Snăn kơ tơlơi drơi hơ̆k mơak. Drơi đăm hơ̆k mơak ôh kơ bruă arăng, yua bruă drơi ôh ƀôn sang. Snăn kơ ih kơ săp bơni lu, la bơni abih bang mĕt wa, dah ƀuh sa tơlơi yôm phăn kơ tơlơi mơtă mơtăn, kơ ană mơsĕn thư kơ ană ƀôn sang Đêga, dah bruă ta pô yôm ih. Bruă arăng anŭn kơnơ̆ng arăng plư dah đôč, abih bang tơlơi hơdip lŏn čar, ƀuh yuăn mơ̆ng miền Bắc, mơ̆ng miền Nam, lĕ ñu trŭn pơtă, lĕ ñu kơnơ̆ng ñu plư prai kơ ta pô đôč. Ih ƀuh mơ̆ ngă liăn, kơnơ̆ng dram gơnam tơ ñu, lĕ ñu ngă pơkă ta, Đêga ta ñu lĕ. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh, ñu ngă či liăn lĕ ñu kiăng pơdŭ, kiăng pơtâo ta. Ngă či liăn ta nao mă čoh ta, nao prai lŏn ala ta mĕt wa. Yua anŭn tơlơi kơ ană mơsĕn ta wơ̆t kơ kâo pô mơsĕ mơ̆ hăng tơlơi yet lĕ. Brơi ta prăp mĕt hrơi anai mơnit anăp, truh lơ 20 blan tơpăn anai ih. Kơ tơlơi hơ̆k mơak, kơ lŏn čar ta pô, laih dơ̆ng hrơi anŭn lĕ jing hrơi hơdơr. Kơ bruă tơlơi krŭ, laih dơ̆ng djơ̆ mơ̆ng kơ bruă, laih dơ̆ng pă čar tač rơngiao mĕt wa khŏm tơdŏ čar tač rơngiao tih, kơ tơlơi hmâo sa boh sang ñu blơi tloh laih. Kơ laih dơ̆ng ñu blơi dơ̆ng đĭ dŏ sang hiư̆m pă ta ƀuh kơdră, kơ ñu dŭm diăp. Laih dơ̆ng tui hăng wa pli kơ hmư̆ rơtlê lĕ văn phòng mă bruă hmâo mơ̆ ih. Laih dơ̆ng văn phòng kơ tơlơi dŏ črông sai kơ tơlơi dră kơ đi čar hmâo mơ̆. Lu ñu hmâo phòng mơnăm prong. Anŏ mơnăm Jring, Jrai, hmâo mă Đê, hmâo mă Tơnăn, hmâo ñu hmâo anŏ djăp anih anŭn. Kơ mă ñu lĕ hmâo 12, yua anai mă bruă, hmâo 12 phòng mơ̆. Yua anŭn sa tơlơi yôm abih bang ayŏng adơi mĕt wa. Tơdah arăng lĕ pơ adih, ƀôdah lĕ pơ anai tơ ih anăm tui ôh. Yua tơlơi dră anŭn lĕ mơnuih ta čim prim kơ hmâo hruh mơčia hmâo mơ̆ng anai yơh. Hiư̆m pă ayŏng adơi plơi pla dŏ pă Mi anŭn mơ̆ng rơnŭk đưm ƀu ƀuh ôh. Ƀu hmâo ôh mơsĕ anai anai yơh. Đa ta hmâo hmư̆ tơlơi krŭ. Đa kơnơ̆ng nao mŭt pơ văn phòng ră đôč. Nao mŭt pơ sang arăng tăp năng nao blơi mă nao dŏ mă sang Mi đôč lĕ sang ta ñu ƀu găl ôh. Tui ta hmư̆ lĕ sang jơnum ră anai tui nư rơnŭk wơ̆t mơ̆ thâo dŏ tip anŭn lĕ ngă sang jơnum ta hmâo anŭn. Sang jơnum ană čư̆ anai yơh. Ta lĕ anŭn ƀing ñu gum gôp tui tloh blơi anŭn ta sa tơlơi yôm sang jơnum anŭn. Ƀu djơ̆ kơ bruă đi čar anai yơh. Snăn pă anăm săp yơh kơ anei. Kơ pôl samơ̆ Y Duen anei ñu mâo sang kơ ƀing ñu sang klei mơ̆ mrang jăk ñu lĕ. Anei sang ñu pia sang văn phòng. Anăn yơh. Anăn kâo čiăng hmư̆ ƀiă kơ ƀuôn sang drei. Leh anăn kơ ih msĕ mơh. Si ngă phung knŭk kna ñu huĭ êdi kơ klei hla khăn gru anei. Klei ih mblang lăng ƀuôn sang. Tơ anai kơ anai, yua dah abih bang bruă lĕ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu huĭ kơ sem gru anai kơ̆t ñu huĭ. Sem gru anai lĕ arăng chấp nhận laih. Mơ̆ng ta tui črăp sem gru anai lĕ ƀơi anih Quốc hội Mỹ, laih anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ñu črăp pơ anih lŏn čar Việt Nam mơ̆ng anŭn yơh atur kơ tơlơi krŭ lŏn čar Đêga ta pô. Yua anŭn sem gru anai lĕ, ƀu djơ̆ brô anai ôh. Ƀu djơ̆ ñu yua anai xuyên tạc ƀơi anai dih ôh. Sem gru ta anai lĕ, mă mơ̆ng ơi yă rơnŭk đưm dih, Y Ƀăm Ñuôl dih. Sem gru lĕ ruah đưm ƀu tŭ ôh ƀơi kơ ta, Prăng. Sa. Sa lĕ anăn. Ti dua, si ngă kơ phung knŭk kna Cộng sản huĭ snăk kơ anak Đêga drei blŭ djŏ kơ klei hla khăn gru. Blŭ djŏ klei kơ lăn čar. Yua dah lĕ ñu huĭ lĕ, yua dah blŭ lĕ sem gru lĕ blŭ dêh čar lĕ jing tơlơi tui. Ta lĕ jing mơnuih pơphun lŏn ala. Ta ƀu djơ̆ nao mă lŏn ala arăng ôh. Ta jing người dân tại chỗ, người dân bản địa lĕ ta. Yua anŭn ñu rŭng pơmă, ñu kiăng biă mă ñu lĕ djăp tăt pih hăng ta mơ̆, tơlơi pơhiăp ta ñu lui mơ̆. Ƀu brơi ta hrăm lŏ mơ̆, leh dơ̆ng ñu ƀu brơi lŏ mơ̆, ta thâo. Kơ tơlơi lŏn čar ñu kiăng pơkŏm pih. Leh anăn tal tlâo, kâo čiăng êmuh djŏ ƀuôn sang leh djŏ ih. Si ngă phung knŭk kna ñu huĭ snăk kơ phung đuĕ tị nạn. Ƀiădah phung đuĕ tị nạn anăn ñu pia anăn lu, ƀiădah ñu huĭ hlăm anăn mâo dua tlâo čô đuič. Kâo ƀuh msĕ si ih. Leh kâo, Y Thanh Yban, leh Y Quynh, leh msĕ si Y Fer, drei ƀuh. Leh anăn mơh, djuê ana kăn wăt kơ Maher kâo ƀuh mơh. Maher. Si ngă ñu huĭ kơ phung anăn. Yua anŭn tui ta ƀuh lĕ, yua dah khă dah mơnuih lu tơ mơ̆, samơ̆ ƀiă mơnuih ñu huĭ dah dŏ ta dŏ pơdŏng đĭ, leh dah tŭm tơlơi soh tơ ñu. Leh dơ̆ng tơlơi soh tơ ñu lĕ ta tơpui tui pơit djăp anih văn phòng pă čar Mi. Leh ƀing tòa án tối cao, leh dơ̆ng ƀơi anih anai lĕ pă UN dih yơh. Tŭm ta rê ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Thái dah dah pih pă. Yua lý do tôn giáo với nhân quyền về đất đai soh ta rê dih. Ƀu djơ̆ ta rê trộm cắp ôh. Yua anŭn ñu huĭ pơmă kơ tơlơi ta pơhiăp anai. Snăn ayŏng amai adei, kâo ƀuh msĕ si dăm brơi kâo nhắn tin bit khăng msĕ si ih kei anăn Điêu Dũng hlăm Facebook ñu công an. Ñu bình luận kâo anăn snăn kâo čiăng nhắn tin, kâo amâo trả lời bình luận ôh. Kâo trả lời bằng tin nhắn. Snăn ñu đe dọa kâo. Ñu lač ñu prăp mĕt leh Covid Việt Nam ñu lač. Có nghĩa là ñu čiăng mă bắt cóc kâo. Kyuadah ñu huĭ kơ kâo. Kâo đŭng dah nanao hla khăn gru Đêga anei. Leh kâo blŭ nao kơ dih ñu kơ tơčuă ngă sat anak Đêga drei. Snăn ñu huĭ mrô sa ñu huĭ tinh thần. Mrô dua ñu huĭ kơ hla khăn gru anei jing đŭng dah. Ƀuôn sang drei ƀuh. Snăn tơdah ñu mă kâo, ñu mdjiê kâo. Klei anăn kâo mĭn kâo huĭ mơh, ƀiădah čih čang. Đó là một danh dự. Đó là một, như vậy là một klei, sa klei yuôm kơ drei. Ring ang arăng ƀuôn sang. Kyuadah kâo djiê. Amâo djŏ kâo djiê tơm ră, kâo djiê kơ klei arăng djiê kâo kơ lăn čar. Klei djiê kâo anăn, kâo djiê, ƀiădah arăng dôk ñăk dôk ƀâo nao klei anăn, dôk anăn yơh. Ñu amâo ih lui ôh ñu hriê Thái Lan, ñu bắt cóc. Klei anăn arăng srăng lên án ti ñu. Bắt cóc xuyên quốc gia, ñu mdjiê anak Đêga drei. Snăn tơdah ñu bắt cóc drei. Snăn ƀuôn sang. Kâo mơ̆ lĕ čăk lu. Anŭn mông anai, hlâo mơ̆ čih mông bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla, khăp ing tui ayŏng tơk kơ mơi, mơ̆ mơnit mông dơ̆ng kơ lăm mơi dlê, tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ruă ruai ka ƀu tŭ mơnum ôh, ka ƀu djăp ôh, rơkâo ih bình luận tơgŭ. Leh rơkâo ih pơkă pha pơrơlum mơnuih thâo kơ tơlơi ră tơlơi čơrê New Free anai. Amen. Bơni ƀôn sang biă.